Hi guys, nolu appíng kumríksudung silokké sé ngok anu video sopé. Silo ako nolum ngo léngkanyé blouse gadnam, mane simple pé blouse ém kapé easy pé gadyeji édém nolum léngkanyé. Nolu video sém skip mapé first to pé last to pé ka:la du:toka. Kama:mílo buji:mayé blouse sém kapé gadtoji. Odokké sé ngolukké blouse gadpénamdok jukdé. Ngolukké sé already jukil matak, noksa arab jina kitak nolu buji:dopé émna. Nolu ka:to supak ngo kapé gadyeji. Blouse dém ngolu supak piktum na matak bompé. Aru ngolu bohol dém la:dung. 10 ko la:dung. Gadnam légapé, ompunam légang ngolu adha inchi labatung. Arukké sé pirsanam dé adha inchi la:dung. Bolokké ksala ngolu 2.5 inchi la:pakbilang émna la:pakbidung. Blouse do araidé. Ngolukké 15 dung. 15 inchi dokké ngolu sémpé jiggoyé murso. Jiggod gela sé gola dém gadpénam dém ngolu langadu 2.5 inchi. Dokké sé gordu dok la:paknam dém ngolukké 3.5 inchi la:pak pai. Ma:mílo kabo kumai. Arukké sé ngolukké kirudé. Mane alag lígpé kodé. Gordu dokké ngolu ketogla. 6.5 inchi ko ketog gela. Sok juktum nugina. Odokké sémbím ngolu ajo ko turning pelayé. Sémpé. Supak ngolukké alag dém ngolu la:dung. 9.5 inchi ko ngok la:pénam, kintu ngolu omnam légang adha inchi labata. Odokké supak ngolu sé gallad pénam dé, siddé gallad bilang dé. Édémpé sin jiktak bong. Odokké sémpé sémsin turning odok jikkela ngolu gad bom yé. Gadnam dém ngolu sémpé gatta. Direct pé. Ka:la du:toka nolu. Sé ngolukké supak blouse lamkuké back side dé. Gadamtobong. Agotké side dém baru nolum léngkan mabong, karon agotké side dé farma dung. Same to same dé, jeni barchok. Size dém milaila gong gad para agotké dé. Sé ngolukké lamkuké dé. Already sé ngolu supak ektang ko. Arukké guys, silokké blouse cutting video dé ngolukké sé gong abo, nolu video sém kapé ka:toji appíngé like, comment, share, arukké subscribe ko ibilangka. Jate ngo sémpé aru aina aina video ngém bonaila du:la:dopé. Arukké silok video sé gong abo.